Haimena je tingchu mai, zai kelum. Mai kapaîkeu zi 2, tingkum 2024, rimai tingchua, kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. Namai gu sam, social media, social media ze nang gu channel, zene nang gu TV channel lei, chipau ziegene social media ge nang sam petau dibe, rang gai ra hangge kenangbe leine za nang gu media channel zene TV channel ge rang gai ra lei. Beting ketieme ne anui Nagame gu kedei peipat nchi rap lam ge peipat mak ze, kakleu lam ge satchu ta dibe ze, Parliament sam kahekibe ki ge Nagaland gene Congress gu Lok Sabha MP S Supongmeren Jamir ne satchu gai kakdai de lei, zai chige anui Nagame gu klo ze kedei peipat nchi gai ra hangge centreme ze Nagaland gene Congress gu MP peu S Supongmeren Jamir ne rang gai lei ze kacheu lei. Zai anui Nagame gu beting ketieme ne kedei peipat nchi ra hanggene ka ze chuna Nagaland ge anui Nagame gu sipai pebau du 24 la de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu government menai anui Nagame kakge anui Nagame gu kedei peipat nchi rap lam gene ngua kampaube ze du tingkum 2019 ge mpau luai de lei ze kacheu de lei. Zai chi runne mak ze anui Nagame gu kedei peipat nchi rap lam gene Indiaram gu centre menai anui Naga pebaume kakge hezuâ gaibe samria sign tewkeu gaibe ze du lona tew tat de lei ze kacheu de lei. Kat ze tingkum sekui tat ta zene kat ze tingkum sena tat de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene anui paupaime ne du ka lak ze beting ketieme ne chuna riat chang ze anui Nagame gu kedei peipat nchi rap lam ze tew nchi mak ze bambe ze Nagaland gene S Supongmeren Jamir Congress gu MP peu ne haimena bamme masuagene Indiaram gu sam kahekibe bam Parliament ge Indiaram gu centreme ze pei kelobi ze peipat kai ra hang rang gai de lei ze kacheu lei. Zaine North East State Manipur, Thoubal District ge governmentme gu kedei protected reserve forest area ge bamme ze pe kakge eviction drive tewbe gene kumto nime leime ze penui hangge kedei bam rehei gai gu lei ze Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne samhat kai de lei ze kacheu de lei. Zai opposition gu leaderpeu Kesham Meghachandra ne du Chief Minister ze penui ki bam hangge ngga ze bamme hangge penui ki bam hang kedei rehei gai ra hang rang gai lei ze kacheu de lei. Tingkum 2022 kum ge government gu kedei ge bamme ze kumtobe gene kelak 69me penui ki bam hangge ga ze mina haina riame relief camp zene pebam kecham cham ge nseu ka ze la lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam ge tingni bepui ne tup pei ze pung rapat ze mekuak deitau changbe Japanese encephalitis rarit gene mina hangna chai chang de lei ze kacheu de lei. Mina hangna chai dibe ruage mina hangkat â petingkum 2 napoine lei ze sa lei. Zai Israelme ne tettibe sum mai ge Tehran ge bomb tokeu ze puakpatbe gene Palestinian Hamas sipaîme ruage pesuitew ze kedibe kau mina hangkat leaderbe zi Ismail Haniyeh benaibe gu bodyguard chai di lei ze kacheu de lei. Ismail Haniyeh ze Palestinian Hamas sipaîme ruage pesuitewme mina hangkat leader runne mak ze political bureau gu chief kau lei ze kacheu lei. Zai top Hamas leader Ismail Haniyeh Tehran ge Israelme ne bomb tokeu ze tettibe sum mai ge puakpatbe gene chai ra hangge changbe ze Israelme ne strike tewbe ge runne mak ze pe ki ge bomb pungwang ndui gaibe ramme puakpatbe gene du lei ze kacheu de lei. Zai Hamas sipaîme ruage pesuitewbepeu Ismail Haniyeh ze Tehran ge Israelme ne bomb tokeu ze puakpatbe gene chai dibe lam gene emergency taunang meeting country Supreme National Security Councilme bau ne tettibe sum mai tingchu ge bam de lei ze kacheu de lei. Zai chige Iran gu Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei ne Israelme je nggi chu du lau ze direct order pei gai de lei ze kacheu de lei. Zai chuna ting ge Lebanon ge peting sia kesang ze bam ziegene Indiame ne, Indiame Lebanon ge bam ramme je helat wang de ra hangge rang gai ze lamui, zaine bam ramme je du bam ting tei ze bam ra hangge rang gai la, Zai châugume Lebanon ge tebeitew tat ra hangge kaningme ramme je du tebeitew tat su lau chuna ting ge peting siap ziegeneu ze rang gai ze la lei. Zai tettibe geu ge Southern Gaza ge Israelme ne bomb tokeu ze puakpatbe gene Israel kedei ge nzikum hebaikeu zi sena mai ge Hamas sipaîme ne nggi gutbe mai ge pesuitewbe kau, ningching je pe peî tâtewbe kau, zaine Hamas sipaîme ruage peting ketieme ne commander tabam pung dibepeu Mohammed Deif du chai de lei ze Israel Defense Forces, IDFme ne nzenai bamai ge rangchi chak kai de lei. Zaine Kerala Wayanad District Hill Areas mapatdi taige tattibe dam mai ge tingrui nchi ze rui ze hemei meibe gene chuna 289me chai chang zai 200 hezam chang de lei ze kacheu lei. Army sipaime ramme ne nripatbe ta rescue operation tewbe gene chang peireime zua nripat kai da kagene chuna riâ chang ze ngaudau lu mak ze bamme 220 la rei lei, zai rescue operation nripatbe ta tewbe ze tew ndu te ze la rei, zai hezie kechum ne chang de lei. Zai Kerala Wayanad District ge tattibe dam mai ge tingrui nchi ze rui ze hemei meikeube gene deitaube kelo ramme ze Mundakai, Churalmala, Athamala zaine Nulpuja kelo ramme ge lei, zai chipau kelo ramme ge pelane kelak hai mengeu bam ze hemei meikeube gene teitat kam di ze himreu runne nsak kai lei ze kacheu lei. Zaine Kerala Wayanad District hemei meibe bam ge tingtie ge Kerala Wayanad gu MP tabam pung ze bambe peu former Wayanad Congress MP Rahul Gandhi benai pe sipui Priyanka Gandhi Vadra tattibe sum mai ge tebeitew wang rap ze kagene ting siap ziegene pe suitewme authorityme dagene permission ngau mak ze nzenai bam mai gene Wayanad Churalmala kelo ge tebeitew wang gai de lei ze kacheu de lei. Zai Kerala Wayanad hemei meibe bam ge nga ra hangge Tamil Nadu gu Chief Minister MK Stalin ne du Tamil Nadu gu government lam gene Kerala Chief Minister Relief Fund hangge kecharangkang crore 5 peipat kai de lei. Chirunne mak ze Kollywood gu star Tamil actor Vikram ne du lang ngkai Kerala Chief Minister Relief Fund Wayanad ge hemei meibe gene lungkahereume hangge du nga gai de lei ze kacheu lei. Zaine Himachal Pradesh State ge du namai lut ge tingrui nchi sang ze rui ndu hang ze nzenai bam mai ge district kena Shimla benai Mandi ge hedui di sang ze dikeube gene mina hangna chai di lei ze acheu zai 50 riame takai dibe bam chi ta di ze la lei ze kacheu de lei. Zai Himachal Pradesh State gu Chief Minister Sukhvinder Singh Sukhu ne sa ze nzenai bam mai ge hedui dikeube gene mina 50me takai dibe bam chi ta dibe ze Shimla District ge Rampur Tehsil ge lei ze acheu, Mandi District ge Padar Tehsil ge lei ze acheu de lei, zaine kelo ze Jaun, Nirmal zaine Kulu kelo ge lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne du chige lungkahereume ramme ze pie ze ningting geu ze nga gu lei ze du kacheu lei. Zai Uttarakhand State ge du tingrui nchi sang ze rui ze hemei meikeube ramme gene mpuiki ramme ze tewnam kam di ze la lei ze kacheu de lei, zai nnum makbe gene petâu siabe dau ze mina hang seruk du chai di lei ze kacheu lei. IMDme ne sa ze Northern India pe bam kecham cham ge namai lut ge tingrui nchi ze rui ndu hang gu rei lei ze du kacheu de lei, zaine Delhi ge du tingrui nchi sang ze ruibe gene nzenai bam mai ge mina hangna ze hedui ge keukeu gai di lei ze du kacheu de lei. Zai Delhi ge tingrui nchi sang ze ruibe ziegene school lei siki ramme leine ze du nam ze kamtu ra hangge kamkeu gai nde lei ze kacheu de lei. Aigene namai kapaîkeu hezie 2 tingkum 2024, rimai tingchua kedeirei nsa paube za loi gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.